اے بارے چتو گوستگے؟ یکی نو گوشتی مارا۔ آ جلیل، شمارا کشتا نہ ات گوں۔ شور، رو اچھا تر ترس سے۔ درے، درے، درے۔ درے، درے۔ ماشاءاللہ، شمنے آرت بارا رہے۔ آڑے، ترس۔ اصغروں پکن کے، مرادوں پکن کے۔ کجا ہے؟ ہاں، دا پکیچا تھا۔ او انگورا۔ ہاں۔ ہاں، انگو۔ ہاؤ نا۔ السلام علیکم برکا۔ شرے شما، چی کنی ویڈیو کنی۔ منی دیما گڑا دست دیکھن۔ مراد تو نماز نہ مانے۔ مراد شال پلیت نے۔ شال پلیت نے۔ ادا تو جاسو سمیٹ ٹپ تا چاپ دا۔ بنائے تے گئے، ہاں۔ جلیل حسن۔ اے سور کو کوٹ مسی ہو جاتی تر گواری خوشی۔ ما دکت نگنے، ہم برو بولو دادا بیارے۔ یہ تلور انگو، نرنگو نے آئے۔ یہ چیز را گوشت کہ چرا ادا بادی مریچا۔ یکی چیزے، یہ کار گلاب بند دکتوں بولے یہ واسطے۔ چی؟ چی بزانا؟ استاد وحید گون نے گڑا برکت جان۔ وحید نا، جہازی کجے؟ جہازی باپا کا سائیکل بند۔ یہ؟ یہ بہت ہی بگنا۔ دین نا۔ تر نگوشت گئے۔ ہاں؟ علیم نورنگا است، مروانہ بگو من ویڈیو کا بنانے بنائے، نہ بنانے کاٹن گئے تم نے۔ قسم نگوشت۔ ہاں، بل ہمود ہیں، تو بچہ لٹن نے گاڑی کنی۔ منی کے نام ڈاج ہیں۔ کیک کیا پروش؟ کیک بارکتا۔ تو نے سائیکل یا شوق شوق روبت تو بارکتا چمودے بور، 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 بور۔ بور کے رسام پاک رکھتا۔ نہ، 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 بارکتا کو سیر واسطہ گانا ہے با۔ واسطہ ماؤ سیر تو سائیکل۔ کجیں بیا انگو نی دیمی بری۔ بند کے پدا شروع کاؤ۔ یہ کہیں گے۔ کیک کیا پروشتے موٹر سائیکل ہے؟ ہاں۔ ہاؤ، ہاؤ، ہاؤ۔ ہاؤ، برکا ہمی وڑی، یہ واشی طریقے کلچر دارن چو۔ یا کو تو زوری مت جال جوم بھی۔ دیکھو، اسٹارٹ نہیں تو ٹائر ہے تھا۔ دھیرے، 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 برا جان دیکھ کئی بھی دیے۔ مارا ویڈیو کو بد ڈول کو مت۔ تو جلیل چل لگو پاک کیک کا پروشی بارکا۔ ماشاءاللہ بارکا پا دینا ہے۔ بارکا۔ جلیل، تئی سیر ہمشہ پرمانا۔ تمن گندا وارت کم پا زور زور۔ یہ سڑک تک ریز تک ہاں، سڑک تک، ہاں۔ ما پوا دیر کو سر، ما کیک ہو نہ جادن گا۔ کیک دوستان جاتا ہوں۔ ما پوا دیر کو کیک دریپ یہ رہا۔ پوا دیر کن گا نا تو چوک۔ ہاں، ما چوک۔ مارا زار۔ بارکا کیک جانگا پشو ہوا بھی قسم ہے۔ حیران تو مگر کیک جالا شو جائی دیر رات۔ شر مفید کی۔